त जय जोहार, जय छत्तीसगढ़ संगवारी हो। मेघा व्लॉग में आप जम्मो संगवारी मन के बहुत बहुत जय जोहार संगवारी हो। पाटन व्लॉग में आप सबो झन के बहुत बहुत स्वागत हे। त स्वागत हे संगवारी हो आज के हमर नवा वीडियो में। अउ आज के वीडियो में आप मन ला दिखाबो संगवारी हो, फाइनली हमर हाँ हाँ संगवारी हो, हमन ह ना आज के वीडियो में बहुत अच्छा चीज दिखाने वाला हन। ओकर से पहली संगवारी हो मिलो, ये देख सकथो। My mom. हाँ। अब चलो अपन नाम बता, नाम बता अपन। पद्मशीला मधुकर। त संगवारी हो, पद्मशीला मधुकर नाम हे मोर मम्मी के, लेकिन सब ललिता के नाम से जानथे। अउ एक ठक अउ नाम हे, पूछथन, चलो, का नाम हे? अरे, ललिता। पवन रेखा। पापा रखे रहिस ना नाम ला? त संगवारी भैया, नाम ला बहुत भारी पापा रखे रहिस। प्यार से रखे रहिस का? हाँ। ए, मोर भाभी संगवारी हो, भाभी अभी पोछा करत हेवे। संगवारी हो, काकर काकर पापा ह इसने अपन मम्मी के नाम रखे, तेला कमेंट करके बताओ। अपन मम्मी के नाम नहीं, अपन वाइफ के। अरे सॉरी। त आ ना वो, ते हा वो पाछू डहार हवस। त ए संगवारी हो। ए संगवारी, हरे हमर भाभी, अउ हमर भाभी के मइके हरे खोपली, अउ खोपली के मन बहुत ज्यादा कमेंट करथो कि तोर भाभी ल जानथो करके। त हाँ संगवारी हो, सहीच में हमर भाभी ह ना खोपली के हरे। आ। हाँ जी, आ पूजा। अउ काहे कि ना हमर मन के वीडियो बनाते रहिथन त हमर मन के एकदम बोले के आदत पड़ जाथे, लेकिन मतलब ए मम्मी भाभी मन वीडियो में नहीं आय ना त थोड़ा शर्मावत हे, किसे हो? त संगवारी हो, आज ना मतलब अच्छा व्लॉग हरे आज के ह। कुछ सपना रहिस हे जेला आज अभी के समय में पूरा होवत हे। त चलो संगवारी हो, जानथन, ए दे तीनों कोई हे। संगवारी हो, बहुत टाइम के अभी आज सपना पूरा होने वाला हे, तेला भाभी बताही। चल ना, बोल ना, यहाँ हंसथस। हाँ, बोलो। हमर घर बनत हवे भाई, जे सपना रहिस नहीं, वो पूरा होवत हे। हाँ। अउ सबके रहिथे संगवारी हो, जे घर म हमर रहिथन, ओ ह एकदम अच्छा से बने, नहीं त बने, अच्छा से बने। अउ आप मन ला थोड़ा मतलब मैं हा दिखा देथो, मतलब बारिश के दिन आने वाला हे, त बारिश के दिन में बहुत ज्यादा समस्या होथे संगवारी हो। तो सबसे पहले ना संगवारी हो, आप मन ला ना पुराना घर के एक बार रिव्यू करथन। अउ हम व्लॉग में आप मन पुराना घर ला देखे चुके रहे हो, है ना? लेकिन अम्मा से अउ जानथन कि बारिश के दिन में का का समस्या आथे। बहुत कन समस्या आथे, पानी गिरथे ता। कतेक कन बाल्टी लगाथे वो? पूरा बेंदरा बन के त चलो पहले आप मन ला ना पुराना घर मन ला दिखाथन, ओकर बाद हमर जो नया घर बनत हवय ते घर ला आप मन ला दिखाबोन हमन हा। त संगवारी हो देख सकथो, ए दे ऐसे हो गईसे अभी पुराना घर हा। जो हमर अभी जो काहे ना घर संगवारी हो, घर अभी बनत हे लेकिन हल्का टाइम लगही, त एला ना का बोलथे, का करही वो? छबाही, मतलब ये छानी ला लहुटाही पो। छानी ला लहुटाही ताकि अउ समस्या ना आए। हाँ। त ना संगवारी हो देख सकथो ए दे। अउ ए दे पूरा घर ला देख रहे। पहले के किचन हे संगवारी हो, अउ अउ संगवारी हो हालत ना सबके ना एकदम खराबेच होगे रिसे, देख सकथो ए दे। हाँ। अउ मेघा काबर हाँसत ते नहीं पता मोला। ऐसे कहात का कि एकदम यहू ल दिखात हस करके। नहीं संगवारी हो, एकदम नेचुरली चीज हे, कोई एडिट वाला बात नहीं है। हवे तेला बस नॉर्मल चीज हे, हवे ते हवे यार। अउ एती संगवारी हो देख सकथो, फाइनली आप मन ला अब दिखात हो मैं नया घर बनत तेला एती। अब एती ना संगवारी हो दो ठक रूम रहिस हे, जिहाँ पूरा हमर मन के बचपना बीते हवय। आ ना वो। त संगवारी हो देख सकथो, एती हमन आ गए सबो कोई ये दे। अब पूरा घर अब वो, हाँ। ये वो मामी दिखाही, ओकर से पहले जानथन संगवारी हो। ओकर से पहले ना संगवारी हो लड़त रहिस हे मोला, का का चीज बर लड़त रहे? पार्टी, हाँ। बर्थडे पार्टी, कार। हाँ, सब्बो चीज संगवारी हो। अउ कल के डेट में घर वर बनाहूँ तो ओकरो बर लड़ही, कैसे? हाँ, पार्टी देन लगी संगवारी हो। त सबो चीज बर खवाए लगी संगवारी हो, पार्टी दी देवा है। त संगवारी हो, एकर से पहले हमन जानथन कि ए घर ला कौन बनात हवे, मतलब का के? हाँ, संगवारी हो देख सकथो, ठेकेदार कौन है? हाँ, त मामी बताही। चलिए। अमित। हाँ। हमार घर के आदमी है। संगवारी हो देख सकथो। संगवारी हो मामी शर्मा गे। जब मतलब कैमरा ऑन नहीं रहिस हे तब बोलत रहिस हवे, त हमार जो मामा जी है ना, वो ठेकेदार के काम करते हैं, त वहीं एकदम तो बोल कर, शर्माथस या। नहीं शर्मा। संगवारी हो, आप मन ए मत समझू कि काकरो स्थिति के मजाक उड़ात है, इसे कुछ भी बोलत करके, ये सब सबके काम हरे, कैसे वो? हाँ। त हमन ह हर चीज के वीडियो बनाथन, त आज अपन मायके मा हन, त यहाँ की स्टोरी आप मन ला बताथन, त मामी अउ का का बताही त सुन। चलिए। पूजा मामी, कैसे करथस या? का बता मम्मी? एकर मन के रही, सुन ना, एकर मन के बतात हव संगवारी, वैसे कि ना, कभू कभार हुरहा चालू कर दे हो ना कैमरा ल, तेकर सेती बोलन, गिज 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 करत। चल, त भाभी संगवारी घर के होम टूर करवाही फिर। त ये संगवारी हो। मतलब ये हरे, मम्मी पापा के रूम हरे भाई। हो जाथे। ये हरे मम्मी पापा के रूम हरे। अब ये संगवारी हो देख सकथो, बहुत बड़े, मतलब ना, बड़ी जान बनात हे रूम ला। मस्त हे दे। काहे कि अब सामान वामान रखे बर भी पूरा, फुल जगह हाँ, होना चाहिए ना, काबर वो घर एकदम थोड़ा जे हे जर्जर टाइप के भी होने वाला है। हाँ, त संगवारी हो देख सकथो, ए तरफ अउ हमन आत हन, एती पूरा, मतलब, पहली वाला आप मन वीडियो ल देखे रहू ना, नक्शा कैसे रहिस, लेकिन अब नक्शा पूरा, मैं खुद काल आके ना शॉक हो गए रहों कि अरे यार, एकदम अलग टाइप के लगत करके ना, मेघा। हाँ। चल भाभी, अब ये हरे हमार रूम भाई। अउ ए संगवारी हो देख सकथो, ए हवे रूम, भारी बड़ी जान रूम बनवा हे संगवारी हो, अउ विंडो भी मस्त बड़ी जान हे। देखो संगवारी हो, ए एती ले सीधा हवा आही नया। तहर तब लइका मन एसी नहीं लगा सकन, गरीब आदमी भाई नहीं, तेकर सेती। हाँ संगवारी हो, पैसा भेज दू ताकि ये मन एसी लगवा सके। वीडियो म अतना मया दुलार दू संगवारी हो कि तहू मन ने का कन मदद करहू। हाँ संगवारी, अगर वीडियो ल ना एकदम अउ नहीं शेयर करके ना लाख, मतलब ना मिलियन तक पहुंचा दू ना, जितना कमाई हुई ना, त एक ठक एसी नीचे लगवा देबो। चलो एकदम डन, तुम्हरे मन के सामने बोलथौं। चल ठीक है, देखा संगवारी हो, जब दूसरा मन के घर ला देखन ना, मतलब शुरू से, मतलब सबके घर छत वाला रहा, त हमू मन ला शौक लागे, मतलब दूसरा घर में बोइर रखे बर जान, सुखे बर जान, नहीं कपड़ा लता। त फाइनली आज वो दिन आगे संगवारी हो कि घर पक्की बनत, छत वाला बनत। हाँ, कुछ नहीं संगवारी हो, जो बोले हो ना सही बात बोलत हो। ए वीडियो ला जितना हो सके ना आप मन शेयर बस कर दो, ताकि ना कुछ कुछ चीज रहे ते मेंटेन भी हो जाए। और आप मन ला पता है संगवारी हो घर बनाए में कितना ज्यादा पैसा लगथे तेला। का हो गए? नहीं, स्टोरेज रूम दिखा रहे थे। स्टोरेज? संगवारी स्टोरेज रूम हरे देख सकथो। स्टोरेज या? हाँ, वो समझा, मैं कंफ्यूज हो गया। स्टोरेज या? ते बोल ना या कहीं नि बोलस। मैं का बोल? गिजिर गिजिर हाँसत बस हस। अरे भाई, मतलब ऐसे छोटे मोटे सामान रखे के। हाँ। दाल चावल। संगवारी हो देख सकते हो, स्टोरेज रूम भी बहुत बड़ेच हे। स्टोरेज रूम भी अच्छा बना है। भंडार रूम कहिथे का स्टोरेज रूम? हाँ, उहेच हरे, भंडार रूम। संगवारी मन भी जानत होही ना कि का का बोलथे तेला। अइसे हरे संगवारी मन। ते बोल, कैसे नहीं बोलस एकदम। संगवारी हो, तुमन बिल्कुल भी मजाक मत उड़ाहू, काबर कि हमन इसने हरवन, वैसने ही रहिबोन कैसे, अउ बहुत जल्द ना भाभी अपन यूट्यूब चैनल खोलने वाले हे, त जे आप मन ह एकदम अच्छा से मया दुलार दू, आप मन ह भाभी ल भी। हाँ संगवारी हो, एकदम बढ़िया, एकर ना कुकिंग के रुचि रहिस हे, लेकिन हमन बोलत हन कि एला व्लॉग बना करके, त व्लॉग भी चालू करही। अउ आप मन ह भाभी के यूट्यूब चैनल देखना चाहत हो कि नहीं? मतलब वीडियो, डेली के वीडियो आप मन देखना चाहत हो कि नहीं? आप मन ह कमेंट बॉक्स में ना बताओ। अब ऐसे ना संगवारी हो कि ना मोर ना दीदी हरे सरहज दीदी, सरहज बहिनी, त एकर चक्कर महूँ कई बेर ला भाभी कहि डरथंव नया, कई बेर ला, एक बार नहीं कई बेर ला कहि डरथंव। अउ इहीच ला नहीं, अउ कहू दीदी मन ला तक कहि डरथंव। प्रश्न करथन, त संगवारी हो देख सकथो, विक्की मामा भी आगे हे, जेकर अंडर में ठेका चलत हे घर के। ठेकादार आगे हे संगवारी हो देख सकथो। त का? अब ठेकादार ऐसे संगवारी हो, बेचारा ह हर काम ला करथे, कैसे यार? हमर संगवारी हो, हमर मामी खाना बनाए नहीं, बेचारा खाना बनाथे जाथे। वाह। कैसे बैठ गया यार, यही जगह? हाँ, ये पूरा खाना पीना सब बनाथे। सब ला पानी वानी सब भर मारना धोना सब हाँ। करथे। इतना सुख से है हमार मामी ना। तेकर सेती मोटावत हे, पहली आए रही तब तय एकदम रेगड़ी असन रहा ओकर नी, सगाई वाला फोटो ल देखू, त हाँस दू संगवारी हो। त अब बेइज्जती करत कि नहीं दादा? ओतेक पान तो बनथे, हाँ, बोलो न गा। त संगवारी हो, जो घर बनत हवे ना, मतलब बहुत टाइम बाद से बनत ना भाभी, मतलब हमन बचपन तो यही बिता हन पूरा, आज बनत हे त, अउ भाभी रे प्रश्न पूछथन, त भाभी से एक ठो प्रश्न पूछथन, जैसे कि इंदिरा आवास बर पैसा आथे भाभी, त वो इंदिरा आवास के पैसा बर पूरा, मतलब पैसा देथे, तेमा पूरा घर बन जाथे कि अउ लगाए ल पड़थे अपन से? नइ बने संगवारी हो, उतना में काबर रेती गिट्टी के सब के महंगाई बढ़ गए हे भइया, एकदम ज्यादा बढ़ गे हे ना। हाँ। अउ वैसे ना संगवारी हो कि ना, जो सरकार ह घर बनाना एकदम ना हलवा टाइप, अभी के टाइम में तो नइये। अभी टाइम में नहीं। जो सरकार ह अभी पैसा देथे ना, ते सिर्फ एक रूम बन सकथे। हाँ। ओकर अउ हिसाब से ऐसे ही संगवारी हो कि जैसे बनात हवस त, अब बनात हस त अच्छा से ही बनाबे। मतलब एक रूम बस नहीं बना सकत, काबर फैमिली ये सब चीज रहिथे। त सरकार ला मैं बोलना चाहत हूँ कि पैसा वैसा के हे ले का कर बढ़ाओ का। त मतलब थोड़ा बहुत ठीक से बनाते ने का कन। हाँ। त थोड़ा बढ़ातिस तब हो, काबर जिनका मन पास पैसा हे, ओमन तो मिलाके बना ली, लेकिन जिनकर पास हे ही नहीं हे, ओमन थोड़ा कैसे टाइप से करही ये सब। हाँ, यहू बात हे संगवारी। अउ ना, मतलब, अइसे कि ना, हमरो मन के एक छोटे से हवे कि हम मन आगे चल के करबो, कइसे मेघा? हाँ। त घर के पार्टी देबे त नहीं देबे? जैसे कि ना संगवारी, अभी विनोद भाई मन बनावत हे घर। हाँ संगवारी, विनोद भैया मन बनावत हवे, आप मन देखेच हो अभी। त हमरो ये दे घर बनत संगवारी हो, त आप मन एकदम ये वाला वीडियो ला रिक्वेस्ट करत हों, ये वीडियो ला एकदम अच्छा से शेयर कर दो बस। अउ बहुत ज्यादा आप मन ह व्यूज पहुंचाओ, ताकि हमन भी अउ वीडियो बनाबो। संगवारी हो, देख सकथो कैसे भागत हे ए मन, आए रिहिस ते मन ह। हेलो करचा। हेलो गाइस, अउ ये संगवारी हो, शादी रहिस एती, अउ एती ना पूरा टेंट के सामान, टेंट संभालथे ए मन ह। कैसे यार, का नाम से चलथे तुम्हारा टेंट हे यार? हाँ, विमल टेंट हाउस संगवारी हो। इंचे के हरे, ग्राम तमोरा के। अउ तमोरा के संगवारी हो, का हे, तमोरा में ज्यादा कोई वीडियोच नी बनाय, मतलब व्लॉग तो कोई नी बनाय। लेकिन हमर व्लॉग अउ हमर वीडियो ल पूरा तमोरा देखथे। हाँ, देखना, अउ गुजरा के मन ह, परिवार के मन ऐसे हे कि सब साइड के मन ह पूरा परिवारेच के नहीं, पूरा गांव देखथे संगवारी हो। हाँ। अउ पता हे संगवारी हो, घर एकदम बनही ना, अभी तो ऐसे लगथे का कहीं नहीं किया था। बने के बाद ना अउ एकदम अच्छा लगही। अउ ऐसे लगत हे कि एकदम बरसों के सपना हा पूरा होवत हवे। बहुत ज्यादा खुशी हो संगवारी हो कि अपन घर ला ऐसे मस्त बनत देखते, अउ पूरा कंप्लीट होही ना, त अउ एकदम अच्छा लगही। कैसे हाँ। हो भाभी? चल तो एदे डहार रहा, फोटो खिंचन दे, जाव ना। हो गए, वीडियो घाम में जाव। हाँ। ठीक है। जा रे, जाव ना, फोटो खींचहूं ना तुंहर मन के। थंबनेल लगाहूं, नहीं हो जाए। हाँ, आ बाबू। पूजा मामी। आइसक्रीम है, आइसक्रीम खवाएंगे। हाँ, चल ना, आइसक्रीम खवात हौं। त ए संगवारी हो, एमन ना एकदम दंदक गे हे, त आइसक्रीम वाला हे। अब वो आइसक्रीम वाला आगे, आगे। ओ संगवारी हो, बबा आगे हे। अब मस्त रुकिस अभी ना, आइसक्रीम खवाहूं सबो झन बर। चल तें जाके खड़े हो यार। ए जाके खड़े हो। अरे! आनिया। आ ना बाबू। देखिया। रुक, रुक, रुक। हमार घर का ना कैसे? ना यार। चुप बा। अउ शादी होत रही संगवारी। अउ संगवारी हो, मोर ना छोटे सारा हरे, भुरवा सारा कहिके। अरे देख, बहुत। ऐसे दे बे, पप्पी दे, चल पप्पी दे। संगवारी हो, एकर बर टूरी फिक्स करवा दो। संगवारी हो, देख सकथो। बबा, बबा हाय कर गे, अभी त फेमस होगेस। ए संगवारी हो, बबा के ना, जे गांव म जाही ना, बिल्कुल रोकवा के आइसक्रीम खाहू एकर जगह। अभी बबा फेमस होगेस संगवारी हो। दे, दे ना। हाव, ले तो नहीं दे, हाथ हो। अरे संगवारी हो, हाय करना हे। जय, जय, जय सतनाम, जय जोहार का। त संगवारी हो, देख सकते हो दे, मैं ले रहा हूँ आइसक्रीम। हाँ, वही हरे संगवारी हो, चाचा जी। अउ एती संगवारी हो, सबो झन आइसक्रीम खात हे। ये कैसे आइसक्रीम खा रहा है? बचपन में ए वाला खान, लेकिन एकर रेट अब बढ़ गे, पहले 1 रुपया में खान। 1 रुपया में खान, अभी संगवारी हो एला ना 5 रुपया, ज्यादा रेट नहीं बढ़े, एकदम 5 रुपया बस तो हे। मोर ज्यादा महंगा के। कते हा? ज्यादा महंगा वाला लेकिन ओमा टेस्ट नइये कहीं चीज। का? अउ ए डहार संगवारी हो, मोर बउल देखात हौं, वो ना एकदम मस्त खाथे, पता हे, आइसक्रीम ला। ये देखो कैसे खा रहा है, ऐसे ही खाता है ये। अउ ए अच्छा खाथे संगवारी हो, बड़े भाई ओकर। ये देखो हल्दी खावत हे। चाब दे, चाब, चाब दे, चाब दे। खुश रहिथे संगवारी हो लइका मन ह। अउ खाबे भाटो के दे। लालच दे बाबू रे। काला? लालच दे बाबू, पब्लिक में। तो हुआ था गुरु जाना रे। नौ नौ कर, नौ नौ भाटो के दे। यही लेंटर में। तरिया के पानी से बनथे संगवारी हो। तो तरिया के पानी त बनथे। ये सब तरिया के पानी वाला खात। तरिया के पानी ला। ओकर बाद में 3 फीट के हे, ओकरा बन के फेर होला। अभी तो अउ ब्लॉग बनाही कहिसे इंस्टाग्राम में फिलहाल, एला ना अभी इंस्टाग्राम में बनाय बर कहे हौं, त इंस्टाग्राम में चालू करहूं करके बोलत हे। अउ बोलत हे संगवारी हो, करही त नी, माहौल एकदम खास पता नइये, काबर एमन ध्यान देबे नी करे, कतको बोलबे ते। थरथराए, दिक्कत थरथराए, खाए पिए ले दे, गड़ो करते हो। लड़बो नहीं ना, आके बैठ जाथे, कमाए वमाए नहीं। कमा होता है। संगवारी हो, यहाँ ना मतलब काम करना है, सीधी बात। काम करना हे, काम करथे तब खाना शरीर अच्छा रहिथे। हाँ। हाँ, पचथे, समझ गए। तो काम कर रही, चढ़वा तो होता। त चलो संगवारी, आज के वीडियो ला करथन यहीं पास एंड। चमे का एंड कर। मिलथन संगवारी हो दूसरे वीडियो में। अउ आप ला बोले हौं ना, ये वीडियो ला बहुत ज्यादा शेयर करो, बहुत ज्यादा। संगवारी हो, दे चेंज करबो। लाइक करो, सब्सक्राइब करो। आज के वीडियो ला यही ना करता। संगवारी हो, लाइक फॉलो कर दुहू का। बोल ना यार, एकदम हाँ सच्चा ते बोलिया। ये यार। लाइक करो सब। अच्छा बोल, बोल, अच्छा बोल त। अच्छा बोल। बोलो दादा। लाइक करो, कमेंट करो संगवारी हो। अउ ए वीडियो ला एकदम ज्यादा ज्यादा फैलाओ, ताकि देश में फैले। देश अउ विदेश तक। शॉर्ट बनाना। चलो ठीक है।